अब हम तोहरे साथे न रह पाई। काहे के न रहबा? तलाक ले ले। काहे के? हम तोहे बहुत झेल चुके, अब तू जा नैहरे, अपन दूसर बियाह कर, हम बल्कि जिंदगी भर सरवा रड़ुए रही जाबे, चले, कबूल हो। ई का कहत है? नहीं, अब हम बहुत उबिया चुका ही, अब पानी सर से ऊपर होइ गया हो, हमरे बर्दाश्त कर ना बाटे। तू काहे के ना रहबा साथे? हाँ, जाती हम वकील लेके आवत ही, कागज बनवाए लेके आवत ही। है, सुना, सुना, हम लेकिन तोरे साथे रहब, तलाक ना देबे। अपने मन कहू तलाक ना देबे, हम तोहे ना झेल पाई। लेकिन हम झेलब ना। अरे तो तोहरे औकात, तो हमरे औकात ना हो तोहे झेले भरी। अपने माई बाप के बुलाए चली जा। लेकिन हम तोहरे साथे रहब, जा तू भलो बुलाए लेके आवा। ये देखा ले, गलदोदई केउ इन्हीं से सीखे, हमसे ना हो पाई। तू जा भाई, हम ना रह पाई, समझू कि ना? ए चाचा। का भए हो? ए भैया, यहाँ आवा जा जल्दी से, देखा ये का कहत बा। का भए? का भए हो? का हो? पूछा बोलाई नहीं था। का भए? तू ही बता जा का भए? हम भाई इनके साथे न रह पाई, हम तलाक लेवे चाहत हई। काहे भैया? अरे भाई, हम इनका टॉर्चर न सह पाई, बहुत टॉर्चर करती ने। ई का बात है? हाँ, मनई इनसे टॉर्चर करत है, मेहरारू टॉर्चर करत है। अरे भाई, हम ई मेहरारू साथे न रह पाई। अरे, ई कैसन तलाक? तोहने मतलब बियाह शादी के खेला के है रे? तो इसे शादी बियाह सारन तोहने गुड्डी गुड्डा खेला समझा है का? देख ला कक्का है क्या? हम इनके साथे न रह पाई कक्का। काहे न रह पाइबे? तब नाई सोचे रहे। अरे हम नाई जानत रहे, ऐसन मेहरारू मिली, इतनी टॉर्चर करी। अरे दिक्कतिया का हो? दिक्कतिया बताइबे? अरे दिक्कतिया बताइब न तो कपारे हाथ धर ले जाबा, हम न रख पाइब भाई एके। हम जाती वकील पकड़ के लेके आवत ही, तलाक करवाइब। अबे इतनी सुंदर मेहरारू है, बौरान है काहे एकदम? हैं? अरे भैया, एकर खाली थोबड़ा भाई देखत की नीक लागत हो। हाँ। बाकी एकर जान लेना, खोपड़ा, खोपड़ी ना, खोपड़ा हउवे। और वो खोपड़ा ना, विष खोपड़ा हो। माने जहर डसत, डसत। का कुल बोलत है तेरी? देख ला का बोलत है। आय, का ते तू ही बोलत समझा है सकत है कुल? हाँ, कक्का हो, हमार बल्कि छोड़ छोड़ौती करवाए दे, नहीं कौनो दिन हम फांसी लगा के मरि जाब भाई, इतना टॉर्चर करे। अरे तो बे बतिया बताइबे। ई से पूछा बतिया। ससुर, ऐसन कहा थे, छोड़ छोड़ौती कराए दे, जैसे सरऊ कोनो चीज घर में रखा, निकाल के फेंक देबे तू। अरे, तो हम सह न पाई, मर जाई, हाँ। मर जाई, कबूल हो, जाई फांसी लगा के जहर खाई लेई। हाँ। पूछिया है का बे? कौनो बात करे सोच कि मतलब जाबे फांसी लगा लेबे, जहर तब ही मारी हम करत ही ना, छोड़ छोड़ौती तो करत है। बतिया बतइबे तब ना। ई से पूछा, बताओ। पूछा कक्का। का बात बा? का तो निमकी चाहिन फनात रहत है? आखिर बतिया का, बताइबे? पूछा ई से बतिया का भैया? का बात हो? इने एक लड़की के चुम्मा लेत रहा। अरे, ये सारे के अरे, मारा को ये कितने? अरे, सारे बतिया सुनबा पहले हमार। सारे ऊपर फुल कर कुछ दिया। बतिया सुनत जाबा पहले। अरे, तो लोग पिटाई तुमने चालू। बहुत बड़ा पाप है। छोड़ दे। बहुत बड़ा पाप है। अरे, मैंने कहा था छोड़ दे। अरे यार, पहले हमार बतिया सुनत जाबा। का सुनी? आज ही सही हर बतिया। हाँ? हमार के चुम्मा मारा। चुम्मा ना ले रहे कौनो के। हाँ। उ पागल हो, कहा था तोके? करे, कब ले रहा बताओ ते? कहा था चुम्मा ना, कब ले रहा ली? यही। सपना में। सपना में? हाँ। सपना में? हाँ, सपना में? हाँ। अरे, का कहा था रे? सपना में कैसे चुम्मा ले लिया? सपना में चुम्मा लेना तो विश्वास कइ लिही। हाँ, भुरहरिया के सपना सच होता ना? अच्छा। अरे सपना रे, बड़ी संकही मेहरारू है। बहुत बड़ा पाप करवा देत राजू। इन्ने सारन के, कक्का, इन लोग के आपन करत जानी मारन। अरे छोड़ा भैया, चला, चला हमने भाई। के फालतू ए, नहीं, अब बड़ा चाटा मारत जात रहा ना, झेल लेबे। चल बच्चे। नहीं, नहीं, नहीं। देख ले, वो हमने समझ नहीं आया कक्का। समझावा, बड़े ताव से आ रहा, समझावा ने। समझावा रे बच्ची समझावा, हमने चली। कक्का। अरे हमने राज, चली राज। जा, कक्का, सही बच्ची। सुना। चल भैया, चल। अब। करे, एन्ने के सपना में विश्वास रहत है, ई सारन थी एकदम का बताई, का तो सपनवा में ले रहे हैं, बहुत संकही बा। जब राजू सपना के सच मान लेस, तो हमार लोग के समझेस, कोर्ट समझिस। खाली देखही में उ गोर चिक्कन लगे थे, बहुत बेकार मेहरारू है, तब भाई तो बेचारा परेशान ही रहत। सही कहा, तो ओके तलाक कर लेवे दे। अरे चल बच्ची, यहाँ से चल यहाँ। ए, तई यहाँ आवा, सुनत जा। का बच्ची? हाँ? ए, यहाँ रे, यहाँ आओ। तो एक ठे अउर सपनवा हमहू सपना देखे रहे, तई उहू के तई एक बताए दे। एक काम कर भाई, नहीं तो अपन समझ ले भैया। नहीं, रुका रहा। समझ ले मर्दे। अरे बच्चा, चलो ठीक हो, ई सपना देखे रही कि हम लड़की के चुम्मा लेत रहे ना। बात बराबर? हाँ। हम भोरवा में सपना आज देखे जना ई मरी है। भैया, ओके तू ही मार सकत है। हम सपना देखी कि तैं मरी है। यो सपना सचे हो गया के जान सजवा हम सकत। हाँ, तू भोरे सपना सच होता ना, हम चुम्मा लेत रहे, हमरो सपना सच होए कि ना होए? हैं? ओकरे हिसाब से सही हो जाई। चल, तोने ही सच करा, तोने चाहे जवन करा, हमने जात ही। भैया, हमने चला कक्का। समय ना आई बा, हमने तो। चला राजू। हमने सपना बाजारे देखे मर जात गई। रही। अरे, अब तो हम मरि जाब। वो राजू, सपना सही होता। हाँ, हम तो मरि जाब।